Nomoro sidding kanengka namacai Nabitta wettunna engka kallolo lao mallaporo, makkeda, "Eh, Rasulullah, naddampengi mopa garo kira-kira Puang Allah Ta'ala dosaku?" Makkeda Nabitta, "Maga dosamu, naseng maraja?" Makkeda Nabitta, "Maga rajana?" Nasai, "Liwa rajana, ya Rasulullah, masirika paui." Makkeda Nabitta, "De, pauni, Puang Allah Ta'ala mangkalinga nasurona." Makkeda, "De, masirika." Makkeda Nabitta, "Sinrajaga Jabal Uhud?" Makkedai, "Marajapi ya Rasulullah." Nabitta, "We, maraja-raja tong ha dosana tauwe." Makkeda, "Maga mana rajanna, pauni." Napaui makkeda, "Iyaro iya pakkea kalebbong, pakkea kiburuka. Tapi iya ko purai madde ni keluargana iyaro tai purai kera kalebbonna, nalemmai, laukiai pemang, walai kain kafanna, lau sessai nappa ubalu, iyanaro pake, biasa ubotoreng, biasa upake minung." Jadi kain kafannya jenazah nala. Nakabatulangngi iyaro tau matewe makkunrai cantik anak dara. Natakko hilaf, dia memperkosa mayat. Iyanaro namacai Nabitta, tiri puse'e polokko sara'na mitti. Tatti wae matanna Nabitta, makkeda, "Manengka mana makkoa mulle palaba dosa makkero rajanna?" Kemudian naga nasa Nabitta, "Ukhruj, keluar." De nasuro madde makkeda, de nulle perrengngi Nabitta iyaro. Aga wettunna massu iya kalloloewe, terri millau toba riolo Puang Allah Ta'ala. Kemudian Nabi langsung ditegur oleh Allah. Turunlah hadis qudsi. "Ya Muhammad, inna rahmati taghlibu ghadabi." Eh Muhammad, yase'i pammaseku naiya caiku. Maka Nabitta massuro sappa iya kalloloi. Sapparengnga iyaro, itarimai toba'na ko Puang Allah Ta'ala. Isappa, isappa, kemudian ditemukan di tengah padang pasir, dia sujud. Marica onronna sujud, nataro wae mata. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala millau toba. Dan ketika dia bangkit, diberitahu oleh Khalifah Umar bahwa Rasulullah mengirim salam kepadamu dan Allah sudah mengampuni dosamu. Dan di saat itu pun orang ini wafat. Inilah orang yang dijemput langsung jasadnya. Malaikat malai ujuna, naipenre ko langi. Iya. Jadi itu ada kisahnya itu. Makanya ko engka guru-gurutta tareka, pattareka, biasa ko ipatama ko kalebbongnge, langsung jasadnya hilang, itu sitongenna dijemput langsung. Engka memang to, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Itu waliullah. Bahkan saya bicara dengan gurutta tadi, ada ulama kita di sini yang termasuk adalah kekasih Allah. Cuma dia dikenalnya di Sulbar. Iya, di Campalagian. Saya pernah masuk ke masjidnya, makamnya itu ada di dalam masjid. Iya. Makanya nahwu saraf, maknanya te Galappo, saraf Galappo, sebenarnya itu adalah ulama dari sini. Makanya ke pesantrenna Guruttae dan itu merintis pembacaan kitab itu mesti didukung, Bapak Ibu sekalian. Nasaba naparewai sumanga'na tau panrita. Tuh, madosa maneng ini tau Bilokkai narekko deni ini tidak menghargai sejarah ulama kita dan sangat masyhur dikenal beliau di Sulbar. Jadi itu luar biasanya, Pak. Makanya ulama-ulama kita itu, iya tiya, Pak, Bu, biasa napodang atai makkeda, "Ah, itu ustaz tuli mammaulu, mammaulu maga." Saya kuncinya cuma satu. Kita agama Islam itu, Pak, punya sanad. Agama itu kan harus al ulama warasatul anbiya, iyatu ulamae pawarisina nabi. Apa de nalangsung makaciu ko nabitta, nasaba de nidapi, de to siruntu. Iya ko sahabae siruntu nabitta. Iya ko idi kade to siruntu, ken riala ampena nabitta? Di mana kita bisa mengambil? Itu pasti di ulama. Makanya nabitta makkeda al ulama warasatul anbiya. Iyatu ulamae pawarisina nabi. Jadi aku mito panrita kegana ulama. Yang ulama jelas ulama nanti meninggal baru kita tahu betul. Apa de namu kita salah? Bangsanaku ya, Pak, belum tentu aja kamu lo gimpe kak capana. Kan ini gitu. Yasengngi ulama na ulama ummi. Gitu. Disebut sengngi ulama, ulawae. Iya. Ulama yang meninggal itu pasti, bangsana Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tidak diragukan kewalian beliau. Maka ikuti amalan-amalan yang telah diajarkan, kan itu bersambung. Iya. Itu gare, itu ampe makkeda mata maulu. Mammaulu Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, mammeraja, mabbarasanji, mattahlil, mabbaca kongka tau mate, mattahlilang, kongka tau mate apa yang dia lakukan? Mattaksiah. Kemudian naca ko engka kiburu iya ga, mendoakan, mabbaca surah. Najama maneng tau panrita, gurutta Kiai Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, na mancaji wali maneng ro? Masa mammaulu mancaji wali? Iya ko salai iyaro jama-jamangnge, Pak, de' namungking mancaji wali. Coba gare. Nawa-nawai ni gare, ini najo nawa-nawai ni. Iya kenne salai maulie, salai meraje, salai iyaro mabbaca surah, ro salai ro mattahlil e, de' namungking mancaji wali gurutta. Itu aja. Makanya ikuti itu. Maka nengka ga dalilena, manessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ tidak mengatakan siratal nabi, siratal rasul. Maknanya siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang kau beri nikmat. Nikmat karama, nikmat kewalian, nikmat ilmu. Itulah yang diberikan kepada ulama. Itu yang kita minta. Kan manessa. Na mammaulu to mancaji wali. Tacoba ni gare bali'i. Iyaro tau tuli matteangngi te mammaulu engka ga ulamana mancaji wali. Sappa ni gare? Ko makkedaki engka, tacciori ni. Iya ko de gaga na de tu ga manessa. Ke kami tacciori. Ini sekarang, Pak, banyak yang menyalahkan amalan kita, nassabari namo idi bingung to. Pada ko engka tau lao pasae bawa manu, nangka tau lalo makkeda siaga linna iti'ta. Manessa manu nabawa. Nangka tau pada kada siaga iti, makkeda tennia je iti, manu ni ubawa. Madde iyaro matu tekka si tau lalo makkeda siaga iti'ta, mammulani tu bingung naseng iti tonga kapang padahal manessa manu. Lima mi tau makkeda iti, makkedani na iti tongai. Artinya dia tidak yakin dengan apa yang dia lihat. Nasaba tuli engka cuci otakna. Ini yang terjadi sekarang. Iya si mubbua salah iya, mubbua iya salah iya, salah iya, salah iya. Makkeda maneng salah, nasa salah tongai je kapang. Paja tongai ni. Kan begitu, Pak. Jelas itu. Makanya aja atas saya itu tidak tinggalkan. Mega tau protes, magi nabbaca doang. Nah itu baca doang jelas. Cuma nabitta, ko lai mabbaca, Pak, laui bolana Ibnu Abbas, okki bolana Ibnu Abbas, sipalennakang anre. De nanre nabitta, aga nasa nabitta. Nasaba engkau menyiapkan sedekah makanan untukku, saya ingin mendoakan kamu. Tunjukkan saya tempat di mana saya mau sholat. Jellokanga onroang meka massempajang, meka millau doangekko. Makanya Nabi sholat sunnah 2 rakaat, dia doakan Ibnu Abbas, baru dia makan makanannya. Okkoniro pammulana nangka yaseng baca doa salama. Iyo mua idi imatta de nasempajang. Ko lai mabbaca to? De, langsung mami massulekka, aga pe nabaca? Nabaca suratul Fatihah, nabaca tu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Nasaba manessa dalilenangnge. Makkedana nigi-nigi pake iya ayat ewe, iya surah ewe bertawassul kepada Allah dengan amal. Itu tawassul dengan ayat itu. Maka doanya akan diterima. Makanya kita harus bertawassul, Pak, menggunakan suratul Fatihah. Bertawassul dengan menggunakan aga? Menggunakan dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Kemudian, tawassul yang paling cepat aga? Bersedekah dulu baru berdoa. Makanya engka anre ipalenna. Nanre iyatu tau mabbaca sebagai sedekah supaya doanya mudah diterima. Makkiro aja tosi takkeda iyaro anrewe lettu, idi tona tu maccio pusa. Tau mate nabaca do, nappa iyaro anrewe naseng lettu, de nalettu itu anrewe. Appalanna mi ko nanrei pabbacae lettu okko tau matewe. Tapahanni? Makanya ko meki molli Pu Imam mabbaca doa, dia la talipongi, makkeda nasu aga tapoji tanre Pu Imam. Aja na iyaro nanre tau, napoji nanre tau mate tapalennakangi Pu Imam. Nasa napoji nanre po banjara, napoji to nanre po tape perra, e Pu Imam namo peddi wettang. Mega tuji tu tau salah paham. Wasa makkadaki wariala, iya ko watakkale siba nyawa massidi to makkada tau, iya ko leggai nyawana te watakkale ba to makkada wuju. Iya ro ruwe yasanni wariala. Makanya ruh itu membutuhkan doa, membutuhkan pahala, bukan makanan. Tapi magi nipanre nasaba appalanna anrewe lari lokoro matu. Iyanatu nakkada alusu'na anrewe lettu. Mesti dipahami tu. Mega toti mak de napahang. Tapi iya ko belo ke napahang, napahang. Ini tiga lecce ku imak de napahang makkero. Itu penting itu, Pak. Makanya ko baca doang mesti iya kutanang niga asenna. Nasaba melo ikiringeng. Pada ronna tau mate massumbang. Makko me kuita ko tau mate, Pak, massumbang ta 100.000, 500.000, almarhum yanu 100.000. Iya ko Haji Anu 5.000. Illau doangi ku imanna mega tau mate. Apa mate pi na mega sumbanganna, Pak? Iya. Iya ko tau mate 100.000, iya ko tau tuo 10.000 mi. Assumbang memang ni sebelum mati. Apa pada ibu-ibu e, maka tonye tega ibu-ibu masengke. Lettu sikkuna ulawanna na ta 2.000 mi sumbangan. Tega apa kowe? Iya. Mammulawang gangka sikku. Lalo celengang magarisi ulawanna, 2.000 mi napatama. Aja tattaro-taro ulawattamu, baine monri mitu malai ko mate. Pasti. Aja natakkala de na mungkin, nala tuoki lagi namaderri mabbaine lakkaitta, apalagi ko mate ni. Kenri melo lao. Paringerrang ma iya. Iya. Passadia aleta, kenroki melo lao de tamate. Na de ga bokotta, manrasaki. Iye tuoki lagi wija-wijae rennuangeng, na iya makkeda tomatotta riolo, ko wija-wijamu rennuangeng buta ciwaliko, ko tau murennuangeng buta rapako. Aja nana tau ya ala dasar aletana, akkasiaki tasiare tomatotta matewe na selama 1 tahun ini. Palingan kedua mi ketellu, makko totu ko mate matu. Ikiring ana'e lo Juppandang massikola, ibe natalipo ko cappu doina. Ya ko lettu ikiri mange, ma-SMS mani kadang-kadang ikiring mattalettu. Manessa toki ya, apalagi ko to mate. Iya na tannia idi passadiangengngi aleta manrasaki. Coba gare nawa-nawaiwi, maka ega galu yelli, engka tana yelli, eganna agaga ipassadia. Maderri itahang agagae de nianre padahal macinnaki demi mengumpulkan harta supaya engka nakkatui wija-wijae. Tapi mate matu de gaga ningerrang oku ini, sapuri palaki tu manrasaki. Nappangewangi waramparangi, idi icalla ko laleng kubur. Anrasa-rasa apa itu idi pasipulungang, inappa idi icalla? Jama-jama mate itu. Namakkiro. Mesti tapahangi. Nakenroi melo lao de tamate. Nassowanni tu tantara teloki buru e. Natetta lao tokki matu ko tu. Kan nama-namai gare. Kenroki melo lao na de talokkoro. Dan agai salai. Namakkomu itu mappulo taunni tuwo ko lino agai sorora. Toli makkomui, Pak. Bahkan pede kurang mi anrewe, biasa mai anre ulu bembe, makkoko apa aja nih. Nappa inita uluna bembe tapa makaddo cakkonna. Tapassadia aleta. Natannia iya onrong, makkedaki onrong leppa-leppangeng lino, cocok ni onrong leppangang, tapi okkoni onrongnge makkareso. Na iya ko laleng kuburu, natannia pa cappa'na lalengnge. Nanappi leppa mappisau, onrong transi' mi. Pada ko to melo lao Makka, malao Malaysia, natransi ko Jakarta. Merrewa lokko mai ye de to na cocok. Memang tarru de nagenna bokonna, awi pigau. Mattajengi kiriman, iyanatu ampai to mate bikini engka lalenna rewa lokko lino memmi massidekkangi waramparanna. Nasaba de gaga narennuang ko tanna iyaro. Kuncinya kan itu, Pak, Bu. Tapassadiangngi aleta, nangka masigi ta ibangun. Namakkadana Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nabitta janciki, nigi-nigi bangun masigi okko lino, nasaba Puang Allah Ta'ala, mesti ada kalimat, "Lillahi ta'ala." Makkadana Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungangngi istana ko lalenna suruga. Namo de nalao masigi massempajang, Pak, engka to bolana ko suruga. Makkeda de' nengka nassempajang, namo de' nassempajang. Iya nengka sumbanganna engka bolana ko suruga, de' mi natama. Iya. Kamma kadani Nabitta ibangungang istana. De' nakkeda tamai suruga. Iya ko massempajangi ijanci tama suruga, pakka goncinna nakkatenni. Kammakiro, iyanatu ampai sitaung ra aqimis sholata wa atuz zakat, nasuroki massidakka. Tapi iya idi megai waramparatta, megai jama-jamatta mabbalu e misa makkeda iya metta kaji itanai matu iye. Iya ko meki magampang angka amalan, depa nalettu tekko padang mahsyar ni jempu. Nappai mallala lokko ro naiyolli rewa, naibawa lokko ila rafiqil a'la nasa Nabitta, ipenre okkonro kaminang matanrewe, Puang Allah Ta'ala suro malaika'na jempui. Kega, tau massidakkai nasa Nabitta, de nissengi niga tau nasidakkai, tau isidakkai de tau nissengi makkeda niga sidakkai. Itu baru bisa. Makkeda pekko carana, assumbangi aja tissengi makkeda niga tasumbang. Iyaro to isumbangi de to nissengi makkeda niga sumbangi. Ke pesantrenna gurutta macawe. Tatanaiwi, engkaga anak yatim okkoe, engkaga tau pakkere okkoe. Makkeda engka, aja natapasiruntuka ero nanae, aja to natapodanga asenna, iya pa wajai pakkamaja sikolana setiap bulan. Namo cedde mi tala. Tapi aja tapodangi ro nanae makkeda iya wajarangi, jangan dikasih ketemu. Iya tu nanae matu ko selesai massikola takko siruntuki, de tissengi makkeda iya bese bantu. Iyanaro nasa Nabitta, tau isidakkai de nissengi makkeda niga sidakkaiwi, tau massidakkai de to nissengi makkeda niga nasidakkai. Maka siapa yang melakukan amalan ini kata Nabi, maka dia sebelum sampai ke padang mahsyar itu sudah dijemput oleh malaikat dibawa ke ila rafiqil a'la. Dena mega pakkutana, apalagi makkeda siratal mustaqim, aja na tadamana iyaro, na de tola iyaro. Napa nappai malala ni jempu. Amma gampang, Pak. Cari amalan, ya ko meki lokko ritanai manrasaki. Manumoko pammasena mu Puang Allah Ta'ala mitai, iya ko keadilanna. Apa makipa? Namo maga rajanna dosata, namo maga eganna atassalatta, narekko pammasena Puang Allah Ta'ala mitaki, pasti semua dihapuskan. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko Allah melihat kita dengan keadilannya, pasti nahukum. Itu kunci. Jaji aja takkada dosa biccu, namo dosa biccu. Engka tau, Pak, palapa karoma mi nassilikang isi, 500 i taung tertunda tama suruga gara-gara diminta pertanggungjawaban. Poleni manre daging unta ko bolana sahaba'na narewa, nadara'na tae nola, nangka daging unta tasilli ko isinna. Leppangi seppi palapa karomana tae nassilikang isi. 500 tahun tertunda masuk surga gara-gara itu. Makanya makkadaka iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala mitaki ko tasalatta, tettaki lai hukum. Namo maga demi na tasalangi. Tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala mitaki, namo maga rajanna dosata, tetap dihapuskan. Iyanatu ampai to panrita ko meloi massempajang aga napau, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." De nengka naleppa iyatu, "Ilahi anta maksudi, idi mi Puang wakkattai, wa ridhaka anta matlubi, pammaseta mi Puang maladde uharapkan." Kadang dia tambah, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Iya. Tapi tania baca sempajang ero, yolo na sempajang. Ko to melo na mappangolo, pa engka toje tu to me massempajang, depa na malempu tettona na katabbere. Kitti mopi, Allahu Akbar. De, iya, tau makanja ladda peringeranna tau maketu, Pak. De nangka nalesse peringeranna tau maketu. Mappamulai pole bolana si mabbuju memettoni atinna. Langsung mamani Allahu Akbar. Iya. Engka to tau na dia sisa de messi sambung, katabberi ni te toleng kamopi Allah. Wah, engka to tau mako. Iya. Jadi maddupa-dupa memang. Iya. Engka tau makaraji mappasisumpung, engka to tau magampang ladde. Iya. Tapi iyaro tau sitongenna langsung e katabbere, tau pura memang na majjenne ko bolana. De nengka napettu atinna massikiri, de nakajili-jili matanna. Iya natama masigi e langsung katabbere, nasaba magi sisumpung memenni pole ri bolana. Iyo ko idi cappu dua bata nappa mappasisumpung. Ekko carana. Pitama. Pajai. Ini ya, jadi penting sampaikan. Jadi, idi mani naonroi yaro, Idi mani naonroi. Tapi, ya tiasangnge maringerrapa. Iya na to mappasingolo na ko Puang Allah Ta'ala. Kadduan rupamo, idi ga melo menre mangolo atau idi yakin naitaki, idi mani bawang. Kan napamui Nabitta, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu." Sompai puammu pada ko muitai, iyanaro menre. "Fa illam takun tarahu," yako de mullei nasa Nabitta, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka, magampang yero. Aja na naidi marasa-rasa menre. Pak, iya tu menre makkeda Allah. Wa akbar. Ai, ega baca pate ni te toleng kamopi silaga Allah. Iya. Maketta. Iya naro tapake makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Pada ko engka CCTV, naitaka roko, naitaka suju. Itu yang paling gampang. Nasaba makkeda mi Nabitta ko de mullei. Fa innahu yaraka, yaki banno makkeda naitaka. Nah, makanya takwa itu bukan selalu mengingat Allah, tapi merasa diawasi oleh Allah. Dirasa takwa. Tania tu makkeda maringerra, diasange maringerra, Pak. Pura sileppa, tama sileppa, diasange maringerra, pasti balinna takkalupa to. Tapi kalau merasa diawasi, itu penting. Makanya magi tau mappuasae, Pak, namo makkatenni beppa, nakkatenni wae pelle siwali, beppa siwali, de nanre ko de nabattau e. Namo ukuracci di menne, de tu nakkeda aja apa garusu bawang ni cedde to mani de gaga. Iyana de nabattau e, de namemmanre. Makko to tu ko manre subu, makan sahur. Namo mattenga timpu nabattau e napappisau, karena makkeda iya natamai e, de nessa. Iyana dena dapi iye, dena sah, iya ko iya tu napake padangkangnge malempu. Ko dena seko timbanganna, dena cocok, itu malempu ni tu. Iyana itu napake pejabat, dena tanda tangangi, ko dena sesuai jumlahna. Makkotiha, jadi na riaseng takwa. Sianrakasang pajang mangaribita ko mate lampui. Ha? Tellu. Iya ko tuwe lampui. Madena dua na ko mate lampui na deto kan mitai. Nasaba yakinni makkeda nessa Puang Allah Ta'ala. De nessa ko dua ni, namo mate lampu. Iya ko iya tu napake tau e dimanapun. Itulah dimaksud takwa. Dena mabela, Pak. Nangka mo iyo ko alewe yasengnge agama, aja na tamabela makkutana. Lo ku Ustaz, dosa ga iya Ustaz? Aja na makkeda dosa. Iya ko atimmu makkeda salai, salai ya tu. Aja na. Nai na makkeda na atimmu masalai, masalai tu. Makkeda guru tatellu monri makkutana. Nomoro siddi, ya ko engka agaga, mitau ko konita ko tauwe, cia ko konita ko tauwe, nu masala-sala ya tu. Magi panga manu e nakajili-jili jolo, nappa nala manu e nalari, tanna jeppu bani mulari. Pasaba engka iyaro makkeda engka kamma temmitai. Cia ita. Kemudian yang kedua, iya nengka tau irugikan, ayo anu masalah itu. Makanya tuli palette aleta lokko ro sibalie, makkeda iya ko iya, nampa ko ate maja, aja na tajamai. Tuli bawang lokko ni ro, iyana tu nakkeda yasengnge tau ciddimi, iya tu mega yasengnge rupa tau. Iyanaro tala dasar. Iya ko taceccai ko maraja uninna radiona bali bolae, makkeda iya ko iya napake ro te rajanna uninna radiona ro na meka matinro maganggu ka, aja to na tasetel maraja uninna radiota, taganggu to tu tau. Nah, makiro. Iya, magampang, Pak. Ya, aleta talo kurang, dega susah. Kemudian yang ketiga, iya naronna, ya ko sisale ati mapaccing. Iya tu tau mattimba-timbangnge, sala-salangnge timba. Na nissa je tu makkeda kala sini je tau iya. Tapi toliang ke bellisi makkeda makkopi tu musaro. Itu makitu, Pak. Padahal dero nissengi makkeda iya kongka agaga masalah muala tabbukka ilalenna na tassala iya tu. Tapi iya ko madecengi, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, natutu anu makkasolangnge, nawedding mappedeceng. Makanya aja takkeda mega dina yanu, 10 juta gajinna. Iya ko 10 juta gajinna, nanu masalah, nabukkarengi Puang Allah Ta'ala laleng, supaya ero gagae massu dade meganna. Makitu. Dibukakan. Allah memang yang mengatakan dalam hadis qudsi, Dia akan bukakan pintu supaya itu keluar. Engka tau, Pak, 300 sebbu gajinna ko sikola mappaguru, mahonor siulang. Genna mato, engka to tau 3 juta gajinna, cia genna. Magai, iyaro 300 sebbu, malasa anakna Bodrex siminanre na paja. Iyaro 3 juta gajinna, pabbura siddina juta sipapa demo pernah paja. Karena dibukakan pintu pengeluaran yang tidak terbatas sehingga itu habis karena de gaga barakka'na. Tapi ya kongka barakka'na natutup Puang Allah Ta'ala pintu pengeluaran sehingga setiap waktu ada rezekinya yang tersisa. Makkitu carana Puang Allah Ta'ala matoro, Pak. Ya jaji takkada cedde di naga de naga na mega naga, ih, de, polokko mi barakkae. Iyana tu nakkada tau pandita, namo cedde mi ko mabbarakka moi, tapi makanja ko mega na barakka. Itu, paham ya? Okko diase barakka, Pak. Ditutup itu. Pada miko engka tau minreng, nania de name wajai, cappu ya tu. Nasaba haddesa, maka Nabi kata, siapa yang meminjam, kemudian berniat tidak mau membayar, maka Allah akan menghabiskan rezeki itu sampai dia tidak mampu membayarnya. Tapi ketika ada orang pinjam niat memang mau membayarnya, maka Allah akan menutupi sehingga dia mampu membayar utang-utang. Jadi polokku ini, nah tu te nangka gaga, Pak, tau minra de name majai, tau masalah niat memang ya tu. Aja na tapinreng. Iya, makkotiha. Makanya ko engka bantuan pemerintah na cia rewa bantuan, tau masalah memang ya tu ko minrengi. Pak, tuli makkedami nasa anu rakyat mo. De nakka maja iyatu. Tapi de to gaga ko di kelompok tani tu biasa makkoro. De to gaga ko. Iya. Pade, Pak, iya metto ko na keadilanna Puang Allah Ta'ala manrasa maneng, manrasa maneng, pagawai nakenna to, de gaga, magi, tette 9 pi nalao kantoro, tette 2 narewe, mattarima gaji full, tatta laihukung iyatu, Kenri melo lao na de nakenna ilaleng, iya, na de mua Pak Guru tu, sipolosso nappa ko mattarima gaji full. Nama-namai gare. Nakenna maneng. Iya. Natannia apa mase manrasa memangngi. Iya. Iya. Jadi, oh, mapasa maya, maperingerang aja. Makanya makanan-makanan itu hati-hati. Tasakame namu ustaz e. Tasakame makkeda ustaz e tu masalama de, namu ustaz e. Ko laoi maccarama makkoe. Yaleng ampello. Na iyaro dina masigi e dina na yatingngi napatama nassumbang. Dina pakkere. Pangelli werre'na sitongenna tapi meloi mite masigi'na makanja, napatamai masigi'na sumbangeng. Senneng ka ustaz e maccarama yaleng. Nappa nalliang oto, pekkoni. Namu ustaz e mapeddi ulu to. Makanya saya itu, Pak, Bu, diajarkan sama mursyid-mursyid kami itu selalu mengajarkan. Saya wanti-wanti betul itu. Yang uang masjid dari ceramah di masjid saya masukkan ke pondok. Soro mana mita pesantren. Saya memang kasih tahu. Tandai kasih tahu ibu, jangan ambil ini. Kembalikan ke umat. Kecuali yang bukan dari situ saya bisa ambil. Karena itu bahaya. Itu berat. Iya, tasakamai magampang. Iyatu padami pangurusu masigi itu, Pak. De na magampang jama itu jama-jamang. Iya. Aja lalo taganggui pangurusu masigi. Tapade, pokokna maka kami tu tau maka gampang mabbicara. Semana koro warnana, padahal dia nak kenal masigi. Makai ke protesna, padahal ke sumbanganna. Iya, iyatu ko masigi jama mataru-taru pi. Banta-banta pi nasa gurutta. Sabara pi, nasaba maega napaumana tu tauwe. Iya, makkiro. Iya, apalagi masigi kita ini luar biasa, Pak. Jadi pakeni AC, kato tu tau yang cecah AC-we. Asal kan iyatu AC, nasa pamore-moreki. Itu ipajalangi kipas e, de tonu le. Iya. Terutama itu yang ku Juma'i engka. Itu makanya ke protesna tu. Iya. Jadi alhamdulillah memang masjid itu harus dirancang. Pekku carana supaya matenangngi kita ilaleng. Iya. Karpet namani masigi'ta. Iya. Taliangngi karpet namanyama-nyama tapi kato tu kekuranganna karpet monroi matinro makkunrai ko pura mase pejamang hari dia ngaji. Semanyama pada kasoro. Banyak hal, tapi pasangngi laoki mabbere jama, Pak, Bu. Tarosi masigi'ta. Aja lalo tabiarkan masigi'ta lobbang. Siolli-olliki lao mabbere jama. Apa engka tu barakka'na bere jama, kabarakka'na. Magai, de namasussa pakkalinongnge. Mabela to tu abalae. Iya, de to tu namacawe lasa-lasa makkalelleangnge ko laoi mabbere jama tae. Nasaba sillau doang tauwe. Iya. Cuma iyaro Pu Imang upasengi aja toli tabberengngi paddoangetta. Aja na tauwe toli yaleng. Idi millau doang. Iya, pa onroanna imangnge tu yolo makanja, cuma masigi makkalelleang. De gaga onroanna imangnge massu. Kamo. Oh, kamo. Iya. Wasengngi de ga pintunna korona samping. Mestinya itu ada pintu darurat supaya ko batali jenne'na imangnge engka nola massu. Iya. Iya tomiro nola tama imangnge ko memang sempajang sunna. Jadi imangnge iyaro to pintunna makmungnge, iyaro to la tama koro tama laleng. Okkoki ro massempajang sunna. Kama pitai nappaki tama koe. Pura doa bersama, kembali lao sempajang sunna ilaleng. Insya Allah engka tu barakka'na. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko engka iman na pannennungeng massempajang sunna ko ri laleng, de no ki lalenna masigie, insya Allah de namate iyatu imangnge narekko de nasiruntu nabitta. Tu barakka'na. Yang kedua, aja nolai pintunna makmungnge supaya de na tassakka bacana. Iya. Koro iyaro nola, pakatotui manamo pintunna makkunrai nola to. Jenaka. Ini maka juru-juru. Iya. De nasala, tapi tacoba digare. Iyatu imangnge ka sapiri, engka ka sapiri mola pintunna penumpangnge menre. De gaga. Itu pasenna gurutta, nasapiriko. Iya. Yaitu pesangi, biarkan dia tenang. Itu barakkana imangnge tu. Jadi itu luar biasa, Pak. Tapi yako jama-jamang ko masigi kaminang makanja, pabbang. Pabbang. Muazzin. Limami wattu bang, mate iyatu, sesuai makkeda Nabitta isa suruga iyatu. Iya. Nappa iyatu pabbangnge, Pak, malampe allonna ko suri munri. Matanra, magampai tanrai. Kemudian lima taunni mancaji pabbang nasa Nabitta wajabat lahul jannah, wajib tama suruga. Tu pabbangnge, Pak. Yase itu pabbangnge na imangnge. Biasa tani gurutta kada magi nangka nasa, de tu gaga pabbang terlambat. De tu gaga pabbang purapi bang nangka, yako imang angka tu. Pika bang nangka lolo. Iya yolo metti pabbangnge tu angka. Itu. De nangka terlambat, Pak, depa natama wattu nangka. Mattaja watti alena. Yang kedua suku sampajang sunnana tu. Suku-suku sampajang sunnana, apana pura bang massampajang sunna. Biasa lalo kasi alena massarring, maga alena maneng jamai. Iyatu imangnge napimpimmi tau angkae to. Iya pabbangnge alena molli tau. Itu barakkana yampa itu pabbangnge makanja onronna. Iya. Itu di pabbangnge. Iyaro pabbanna masigi makanja tu ko mega-egai supaya mega tama suruga. To? Iya, itu luar biasa itu, Pak. Murusu bolana Puang Allah Taala, insya Allah. Kebarakkana tu. Iya, loki mabbere jama, Pak, iya ko to massempajang cadi dia, culi atau ngatu alewe. Iya ko dapat tellu, mi iya to itu tellu iparessa, iya ko to mabbere jama, nangka matanre-tanre maccioki ko tu. Iyanatu ampai si. Tega masua lampue ko 10 baterena nennia ko ciddi baterena. Sentere. Masua 10 baterena to. Iya ko 10 baterena nangka baterena mate, ponritangnge itu mupa iyatu. Iya ko ciddimi baterena namate, mate tongang. Makko matitu pabbere jama, apa nangka pabbere jama gimpe, sipira banyak ko tangngana. Macciomo iyatu. Makkitu sitonganna. Makanya itu as-salatul jama'atu afdalu min salatil, pasti bisa dua sidin derajat. Di situ sebenarnya kuncinya. Pak, iya ko mabbere jama, ko pammase okko tu nasaba nillodoangko malaika. Ka makkomiro. Nappani iya ko sempajang bere jama, Pak. Ciddi sempajang aja tasalai, sempajang subuh. Aja lalo tasalai. Magai, makkeda Nabitta, siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid, maka sama ketika dia bangun satu malam penuh melaksanakan sholat. Siwenni to massempajang penni, pada iyatu ko to massempajang subuh bere jama ko masigi. Tapi siladda toki je turun tu Pak bere jama subuh. Makkedai Buya Hamka, iya ko meko sappa selleng, iya ko malleppe i te. Iya ko meko sappa tau mateppe, laoko masigi ko subuh. Ko selleng tasappa, laoki malleppe, uh, ka maneng ko tu. Penno lapangan tudang riolo de napuasa. Maka raja ka takbere'na, "Allahu Akbar," padahal de napuasa. Selleng. Tapi iya ko tau mateppe, iya ko subuh. Karena itu pejuang. Iya nengka tau sogi isa masigi ko subui. Tau sogi tongeng iyatu. Sogi lino akhirat iya. Nappa niko puraki massempajang subuh, aja tasalai masigi, onroki massikiri, masieppi nappaki jokka. Magai, de napusaiki jama-jamang. Iya kongkai gagai jama, malomo iruntu pabbunganna. Iya. Namakapo ega pappasa depa nalote massempajang subuh najokka. De to aga nasororeng. Iya. Upoda memanni. Engka pasanna tau matoatta riolo, pasang tau panrita, cuma orang tua yang menyampaikan karena dia belajar dari ulama. Aga naseng? Aja musalai masigie nako pusa mopo. Magai? Napusaiko dalle. Kega yaseng? Acciori manu'e, iyatu manu'e de namelo makkapujja okko tanae gangka mapettang, menre maccekkeng sebelum mapettang. Nasaba magai? Namotu idi isuro to anana'ta suroi ttama. Aja namassu makkaliara ko meni labu matanna soe, apa massuni jingnge onronna namassompa iyatu iasengnge tandu setang. Iyo pui di nappai melabu matanna soe, nappa manengi massu masselfie. Nah, sunset, iya, setang. Tegere masalahna makkokkoe anak. Tabbalik ni, Pak. Makkeda Nabitta, "Suruh anak-anakmu masuk, tutup jendela, tutup pintu dengan menyebut nama Allah. Baca ayat kursi kalau bisa, magai supaya jin tidak masuk." Makkiro. Perintahna Nabitta he. Kemudian, aga si? Manu'e pammoni narekko jam 11, jam 12. Itu sepertiga malam. Noi malaikat. Yang kedua, kapan bunyi? Menjelang subuh. Karena turun lagi malaikat penjaga siang. Kega wettu nano manu'e, masieppi tanae nappa luppa no manu'e. Makkeda tau panritae, nopi manu'e muakkareso to, de mu masiep sama sappa dalle tu, nalekko Puang Allah Ta'ala. Apa iya tu dalle, Pak, pada jojoe, iya tu lino pada jojoe, iya ku ilellungi, pede ilellungi, pede mabela, de nulle dapi tu. Tapi iya ko de nilellung, to jokka bawang, maccio matu itu. Kan ajojoe makkoro. Iya tu ajojoe ku ilellungi de nulle dapi, pede lariki lari toi, tapi aja na gare talellungi jokka badi, maccio tu, makko mati tu dalle. Iya murusu agamae, maccio tu linona. Iya nanti cimo sampajang, insya Allah. Itu kuncinya, Pak. Tapaning ya saya, tapassu sakka. Nah, ke pesantren manyamai bawang. Mappassu sakka mo je teko ko matterimani? Ha? Ai samanna de. Iya tu sakka e, Pak, 5 mi persen ko pertanian. De gaga sakka 10% pertanian okko kampung taidi. Nasaba de gaga galung de niongkosoki. Iyami nakennai 10%, narekko pura itaneng, iteppo bammi nappa isalai, bosie mani teppai natuo, de gaga, de nikomporo, de nicommo, tidak ada, tidak diurus. Ketika dialiri air, laikompa atau ikomporo atau ipupu, maka dia kena 5%. Magai? Nasaba engka usaha. Iya tu sitongenna usahae nassabari nakurang sekkana. Iya ko de diusahakan, itaneng bammi nisalai, pokokna Puang Allah Ta'ala mani bawang, dega usaha iyaro, makanya sekka na matanre. Nakennai 10%, tapi kalau dialiri air, 5 mi persen. Makanya sawah pengairan itu 5%. Tapi namo tadah hujan, narekko yongkosoki 5 tomi persen karena usahanya yang dihitung. 5 pi persen, Pak, tapassu manengi jolo. Pengelli commo nagana ko mai passu maneng. Tapassu ni 5%, ken ribawa ilao pesantrenge. Nakko ni tu manessa tu nanre nanae. Massikola korang nanae, napalaiyakko korang aga korangnge, masa mana de najelloki matu makkedalena panreka. Apa iya ko anakta mi suro passalamaki, ai madodong. Suri makkapala korang mangiri. Suri massempajang to mappangewang apa massempajang. Iya na tannia pakkapala korang, kan engka mo 40 tau wedding najello, nale syafaat. Masa mana de tatamo koro. Acilakappa tu idi okko kampongnge narekko engka pakkapala ko pesantren, engka na pesantren na de napaccioki matu. Kan anak-anak seperti itu. Al jihadu fi sabilillah. Aja na idi mitete leta macilaka we, passalama leta, Pak, Bu. De to nasiaga iya tu, Pak, de nasiaga. Iya tu passidakkai na passalamaki. Nappa di malomo dalle itu. Sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawe kemana itu? Iya. Pak, engka meto tu je tu tau maka sekke, ureke paga. Iya. Padahal iya ko melo Puang Allah Ta'ala solakko tasala tu cinampa bawang. Komporo bawang yalupai peddeang, terbakar, selesai. De gaga. De gaga kebanggaan. Iya tu bawang ya anu, Pak, tidak ada. Maka daki mega hidup ya mega, nakenna penyakit gula, de tanre. Angkai resa ta 20 karung isuro mi manre ra barelle. De gaga. Igere. Iya ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala itu. Kemudian, agapi wedding yaccio ko Nabitta. Sitengana ni tellu. Sijanna hamacara malebbi. Oh iya. Mereka mata rulobila jadi. Makia. Iya ko meloki malai sipakna Nabitta ciddi na batala. Amang kampongnge, de na nasu polisie. Monro mani polisie matinro ko bolana. Tentara de to nagaga jamanna, jassa de to gaga. Matanna mana te aga? Aja tasussai padatta rupa tau. Yero bawang. Amang. Iya. To, aja gare, bali bola aja tasussai bali bolata. Lakkai aja tasussai baineta, baine aja tasussai lakkaitta, imang aja tasussai makmutta, maka lampe bacana, rate-rate, mapeddi uttuna te demo panaroko. Iya. Iya. Aja tasussai makmung, aja tasussai pu imang, pakkatobba aja namalampe ladda. Iya, jamaah aja tamarukka, kan apa itu? Panitia masigi aja tasussai jamaah, jamaah aja tasussai panitia. Iya ko iyanaropa tapake salama manenni. Iya ko dena nisussai padatta rupa tau engka anue pakko baniro. Wih, kanja anue pakko baniro. Ih, maka kanja, dega pokokna polisi dena kerja. Pa dena gaga karakara. Kan makkiro, denggare, ko imang maponco mi bacana. Tattallu tattaeppa mi aya naroko, manyamang-nyamang na pabbere jamaah. Iya ko tattallu pulo aya tuli tenre-tenre tu tuli jangka mobil lah. Aga je tu. Iya. Ustaz makkoto, aja malampe ladda ceramana, mapeddi nuttuna taue. Cakkarunnu ni taue tuli jangka mobil rate-rate macara. Kan makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja tasussai, mabbaluki, jangan diberatkan. Ai makkeda mattawa, mattawa, iyatu ampai ara'e macai tu ko tuli mattawa, ite haram, haram, haram. Magai, iyana masussana atinna taue niala agaganna, namo iyala mancaji sussa toni. Kan makkiro, Pak, maega toje tu pabbalu bale, wih, dareke paga, padahal maega ni nasaro. Tapi engka toje tu tau cia paja mattawa. Natiti nasai, sianu mana, madde tu matu, macelle, rewasi tu matu, nasa pakurangi ni jolo be. Puli ni ana de mopa. Itu kuncinya. Abbalu nabi ki. Meki ka mabbalu nabi. Iyaseng e mabbalu nabi, de narogi. Tauwe mi malengi saro. Iyanaro riaseng mabbalu nabi, de narogi. Tauwe malengi saro, pangallie pasaroi. Carana, iteppui modala'na, nappai podang makkeda siaga meta pasaroangengnga. Magai? Iya je tu watanna, Pak, ipodassiki de sitamelo. Iya. Bara'na tapodangi makkeda, modala'na iya wajujue 150 sebbu. Siami pasaroangnga. Makkeda, 20 na sebbu kadalani. Sihallalaka tauwe mancaji paddoangeng topi. Iya riaseng mabbalu nabi. Modala'na miteppu, alena pappasaroki. Magi, Bu? Wah, dena mawatang. Iya metu na mawatang, ko dega tasaro. Kan kamo manessa, iya ko ciaki ajana, istilana makkie. Makkeda 150 modala'na. Siami tapasaroangengnga, makkeda 160 na kadai, depo balui ko seko ro, de na marigaga. De na marigaga, makkedai 30 pi sebbu saro nappa meka balui, sihallalakeng manessa anunna tauwe talae, napasaroangengngi dalle hallala nalengngi Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Iya pui ni siaga 200 sebbu. Nasa, sianu pa nasa de nabi modala, sisenna madde taue nasa taleni pele mula balik, ai yaseng pabbalu kunru iya. Iya. Teto gaga koe. Maega. Itu yang penting saya ingatkan. Makanya dalam kehidupan itu, Pak. Kemudian terakhir, iya ko degaga tulle mala ceramaku mappamula-pamulana lettu cappa'na, engka melo upasangan wasiat Rasulullah, karena ini hari Jumat. Lima amalan ko Jumai, aja lalo tasalai ya. Utamanya laki-laki, termasuk juga perempuan. Lima amalan. Iya ko wenni Jumai, assalawaki lokko nabitta kasiratu. Malam Jumat. Wenni Jumana bawang, akkasiratu tabaca salawa'e. Nanigi-nigi tau massalawa lokko nabitta kasiratu ko wenni Jumai, laijanciwi syafaat okko suri munrina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iyatu salawa'e wenni Juma'e, tannia malaeka mantara inasa nabitta. Nabitta mangkalinga langsungi ko massalawaki lao ri nabitta ko wenni Juma'e. Selain malam Jumat ada malaikat yang mengantar, tapi khusus malam Jumat nabitta langsung duppaiwi salawatta. Itu barakah. Itu amalan malam Jumat. Yang kedua, tabacai dua surah ko wenni Jumai. Suratul Kahfi dengan surah Yasin. Dua. Iya ko de tulle mala duai, talai surah Yasin ko wenni, Suratul Kahfi ko essoe. Ko Jumai. Iya ko de tulle baca maneng Suratul Kahfi 10 na ayat pertama. Sakangi tapala iyaro 10 ayat pertama supaya de nakennaki fitnah tu dajjal. Itu amalan yang kedua. Amalan yang ketiga, usahakan mandi sunnah Jumat. Iyasengnge dio sunnah Jumat. Iyasengnge dio sunnah Jumat, to dio jolo. Cemmeki jolo. Bersih. Puraki massabung, massampo, makan mapaccinni ro, nappaki mandi sunnah Jumat. Ajjenneki pada ko to massempajang, aje ni bissa ajewe. Gangka mi ulue, gangka docilie. Nappa malaki wae nibolo bagian kanan tiga kali, kiri tiga kali, seluruh tubuh. Kemudian massabungi, massampoki pemang. Tapi pada saat mandi jangan mengangkat kaki. Kalau tidak menyiram kaki terakhir, aja niakka aje ko to dio. Tapi ya ko tasirami ajeta, sempurnakan wudu, boleh mengangkat kaki. Nah, itu mandi sunnah Jumat itu bisa memadamkan api neraka. Jadi diasengnge dio sunnah Jumat apa akka dua ki cemme, dena ciceng. Dio ki jolo, cemme ki jolo, mandi biasa. Yako makkeda mapaccinni, nappa ipammulai mandi sunnah Jumat. Nah. Majjenneki sempurna. Kemudian, yako puraki majjuma, amalan berikutnya adalah tabacai pitu-pitu. Fatihah akka pitu, Qul huwallahu akka pitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi masing-masing tujuh kali. Nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim akka pitu, supaya de nakennaki musibah gangka jumae mangolo. Pake salama iyanatu nasengnge palla pitu susunna nabitta. Nah, iyatu namassu. Namotu lasae pa de to natama kampongnge. Iya kongka gaga itana mattanang ngaseki nampole wettu manre balawoe, tasuroi baca iyatu, itu benteng. De natama hamae tu ko makanjai batena tabaca iyatu. Itu penolak bala. Iya. Tannia makkedai di bana passalama, namo kampong passalama to. Tapi pitu, Fatihah akka pitu, Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, kemudian bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Tujuh kali. Iya ribaca, nappa pappasempo dallengngi baca Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka akka 70, tapi jangan merubah posisi duduk pada posisi tahiyat sholat Jumat. Akka 70. Insya Allah dimudahkan itu. Tapala'mu iyaro? Iyaro nabaca Imam Malik, napole dalle. Dan itu di kitab, ditulis pada kitab-kitab ulama. Tapala'ni? Depa? Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Iya tomi ko Juma'i. Pas selesai sholat Jumat, masih posisi tahiyat. Aja ni rubah posisi ajewe. Nappa ibaca iyaro. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, engka maponco?" Akka pitu ibaca. Tapi dikasih Fatihah sebelumnya. Akka pitu ibaca. Aga? Sallallahu ala Muhammad. Ibaca akka pitu sebelum merubah posisi duduk. Tapi kega wettu? Pas selesai sholat Jumat. Iya, akka pitu baca ro, sallallahu ala Muhammad. Tapi maka saya dapat ini dari gurutta, engkami kekuranganna iya. Sebab tidak semua orang bisa. Kega? Hanya orang yang ada di saf pertama sholat Jumat. Iya ko saf kedua, sabar ni. Yang di saf pertama itu. Iyatu natunangka tau nalellung iyatu saf pertamae supaya bisa membaca itu. Makkeda tau panritae, de nacappu dallemu iyatu, istilahnya de natulisi dapi dalle. Oh, iyatu engka passikolamu aja maselang. Engka wagaga mongkosoki aja maselang. Tuli napasidapi Puang Allah Ta'ala. Ada-ada saja. Narekko dibaca itu sallallahu ala Muhammad. Iya kode, ya banna taala maneng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subu. Makanja ibaca akka pitu setiap selesai sholat fardu selain maghrib dengan subuh tadi. Insya Allah, dena turu pusa'ta manana pole dalle itu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.